ओहो, आई है दिवाली, सुनो जी घर वाली। आई है दिवाली, सुनो जी घर वाली, मेरे अंगना में दीप जलाया है, ओ लगे सजना मेरा, अरे रा रा रा। सालो, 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 दिवाली रा कलर, रंगोलिया रा कलर, रंगोलिया रा कलर, लई लो कलर, लई लो कलर, सस्ता, सस्ता कलर, सस्ता, सस्ता कलर। कायो दादा? हाँ, बोलो जीजी। अरे, रंगोलिया रा कलर मली जागा कई? नी, नी, दीवा मल जागा नी, दिवारी पे रा दीवा मल जागा। अच्छा, दीवा मलेगा। नी, नी, मु हमजी थी के रंगोलिया कलर री दुकान है। अरे जीजी, कशी बात कर रहा है यार? अरे दादा, गलती वई गी यार। वाला वताओ, वताओ, हाउ बढ़िया सस्ता मेरा कलर वताड़ दो। अरे, एक नंबर क्वालिटी रा सस्ता कलर है मां कन। असा कलर आखा गाम में क्या नी मलेगा थान। गाम में जतरी कतरी दुकाना लागी है नी, सब नकली माल राख्यो। ने ऊ जो सुरेश, सुरेश कंपनी है नी, वणिये सब ती नकली माल राख्यो है। कायो दादा, थे न्यू कई रा, मु अबार वणी सुरेश रे वां गई थी, तो वो तो न्यू कई रो तो थाणी दुकान, थाणू कई नाम, मांगीलाल नाम है नी? हाँ, हाँ, मारू नाम है मांगीलाल, कई कई रो तो? वो तो सप्पा नकली माल राखे है ने कलर तो कट जोरदार हाउ अकरे भी कोनी रंगोलिया पे, नी तर कई रहा था वी तो। अरे जीजी, कई नी वे, बस वणारी मार ती जले है नी, जले है ने दूसरा लोकां ने सोदू वणावे खाली माली भी। मु एक नंबर क्वालिटी रो जापान ती लायो हूँ माल। ओ दादा, रेवा दो थाणी फेक फाक, फेंकता बंद वई जाओ बे थोड़ा। अरे जीजी, कट नी फेंकी रह्यो मु, सही में जापान ती मंगड़ायो मैं माल। अरे ते वाता मत फाको, मन कलर वताड़ो। देखी लो नी, ई कलर है। वो रंगोलिया वणावा में वकरने अच्छा चाहिए, नी तो मालूम पड़ी के वकरे हाउ कोनी। ने कई या धोरो कलर कोनी कई? धोरो कलर चइजे मारे तो मेन ने। अरे सब है यो जीजी, थे चिंता कई लेवा ने कर रहा, सब मलेगा, थे पसंद करो खाली कलर। दादा, रंगोली रा कलर मली जागा कई? हाँ, हाँ, मल जागा ना जीजी, लो, लो। अरे, कहो चमकुड़ी तू? अरे, धापुड़ी तू? ते शॉपिंग करवा ले आई कई दिवाली री? तो तू भी के शॉपिंग करवा ले आई कई? हाँ, वो शॉपिंग करवा ले आई दिवाली री। मु भी, मैं कीधु के रंगोली कलर लई ला हाउ पसंद रा। नी मां पापा हर साल कण कशा तोक्यावे, वकरे कोनी सही। अन ती हेल के मु आई। ने दीवा लई लूंगा थोड़ा, ने घर में सजावा री चीजें लई लूंगा, ने मावो हावो लई लांगा थोड़ो। ओ रे, मारे भी असू जे, मारे भी हर साल मां पप्पा लावे ने, नाम कण कसु कलर तोक्यावे, वकरे स कोनी उकड़ भी। का कई करवे, मु दूसरा कने करूं। कई करावे दूसरा कने? अरे, एम चेंज करू वो कलर, एम चेंज करना पड़े, जेरे कम वकरवा वारो चीए विन दई दूं, वे धापुड़ी कोनी, वे एक और, हाँ, वे कम वकरवा वारो कलर छी, अन ती विन दई दूं, वेरा वकरवा वारा कलर मु लई लूं। हाँ, वो घणा दन बाद नगे आई वो तू। ओ टेम नी मले वो, नी तो आई जाऊं मु था घर आड़ी घूमवा ने, पर था घर भी तरू सेटी रही गयू, गाम रे वली कोर रही गयू ठेठ। ओ जीजी, अरे वाता मत फांको यार, मां घराकी टेम है, जट लो नी यार, कलर लेणा वे तो। हाँ यो दादा, लई लांगा। कतरा दन बाद मली मां सहेली, वाता तो करवा दो थोड़ी। तू चालू रे, तू बोल बोल, कई वेरू थारे और कई? अरे राम, ई सोरिया कई तर आई गी मां दुकान पे। मारी घराकी रोकी री, सब लोग है दूसरी आड़ी जाई री। ओ जीजी आई आओ, जीजी आई आओ। कायो दादा, में उबा था थार दुकान पे। अरे जीजी, कई खरीदी रा थे, कतरी देर वई गी थाने? जट लो नी कलर। अरे हाँ दादा, ला ला, मारी सहेली है, एरे भी लेणा, दोई रे लेकर दो कलर। ने हाउ मेरा काड़जो, नकली माल मत दईजो। अरे हाँ वो धापुड़ी, घणो नकली माल दे यार आजकल तो, कलर सब केमिकल वारा आवा लाग्या, तो नाम वकरे कोनी सही ने। का भैया, थे तो सही साट वगर केमिकल रा लाया के? अरे जीजी, मारे आना कलर में कट केमिकल कोनी, अगर केमिकल रो जरा सो भी परसेंटेज मल जावे न थाना ने, दुकान आखी थान नाम कर दूंगा। वा तो मारे दादा रो हारो, वेरो हारो, ने वेरो भी हारो, साइंटिस्ट है। तो फिर थाना कलर दे दो, मु चेक करे ना हूं अबार। अरे यार जीजी, का मजाक करो यार, लेणा वे तो लो नी यार कलर। अरे दादा, ये तो दिवाली है, मजाक रो सिलसिलो है, बड़े रिश्ते नाते निभावा के, तो थाने भी हैप्पी दिवाली। हाँ, हाँ, थाने भी हैप्पी दिवाली। ने दर्शक ने भी हैप्पी दिवाली। वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब ने आप सबा ने दिवाली री बहुत बहुत शुभकामनाएं। मना कमेंट करीने बताड़जो, एक गाम में या बात फैली री है कि धनतेरस कदी है, तो कमेंट में बताड़जो कि धनतेरस कदी है। यूं तो लोग काले मान रहा है, नरा न्यू परसु दन मानी रहा है, पर आप सही साट कंफर्म करीने बताड़ी दीजो। और आपने घर में लक्ष्मी माता रो पूजन करजो धनतेरस रे दन, ने कई नई चीज खरीदजो काले। जी, मु भी खरीदा वारो हूँ काले नई चीज। कई खरीदोगा? अरे, मोटरसाइकिल खरीदूंगा काले मु। वाह वाह, जस तो घणी बढ़िया बात है।